Sidé ka:pa sidé, apu sé kaiyé ngolu function ka:ngkapé sidé. Hello, Mising réngam, appíngém kumrígsudung ngok Pegu ko Vlog One sopé. Odokké silo lo:pé ngok abarungko ika video bila:ma:na mane appíngké bike okubidako du:dag. Émpila ngo video mola:ma:pé dungai. Odokké silo longé so, appíngé kindu:pé sage ngolukké Misingnok Mising Protistha Dibosé, émpila night program iyé émnamém participate iyé émnamém ngolu gídag ka:ngkapé, édém ka:ngkapé gídag. Ngo-ong gíma, ngok kaiyong mutpé mane ngo aru ajiya dag, odokké kaibuluk logolo gídag, bike 10 konkopé besi iyépé gídag ngolu, émpila lékopé gíla ura gídopé émna ngolu bulu mane ngosin gímíndung. Odokké appíngé siyumké yumé so purti iyé aru Bio Pegu bí gíyé émdag aru séko séko gíyé song supag lo:pé ngo dorila:ma aru. Odokké appíngé video sém skip moma:pé ka:l du:toka aru nolum kumdanna ludung je ngo noluk kolo:pé abarungko video bila:ma:nam dém je appíngé bike okubidako du:dag, édém appíngé ka:bilang aru appíngé support bilangka, appíngé aya:bil du:bilangka, aru video sém skip moma:pé ka:tíl du:toka mur dopé. Odokké supag ngo ajjo:ko noluk kolo:pé séko séko gíyén, kédarko bike gín édémgom lengkan biyé, appíngé ka:l du:to. Odokké guys, ka:padu:pé sage ngo supag bike démgom lengkan biyé. Odokké sidé dukan sokké silo ngo mane siyum video sém bonai pénam pé idung. So dukan sokké appíngé lékopé relékpé gíyé mane ura kaibuluk logolo. Émpila siyum dhamaka solibo, appíngé ka:l du:toka. Odokké ka:padu:pé sidé ngolukké mamo dukan malega. Odokké supag ka:padu:pé ebi ebin bike gong. Odokké élém ka:pang idu:pé RS, RS bike. Odokké sidé ekon hoise Dominar. Odokké ngo apu dém lengkanam biyé. Odokké sidé ka:padu:pé sidé Splendor, odokké sidé NS. Ngolukké 10 konkopé besi iyé, ekiopé lékopé gíyé ngolu. Odokké sidé ka:padu:pé Glamour, odokké sidé hoise Pulsar, ka:padu:pé sage. Appíngé émpila lékopé siyum Odokké guys, sidé ka:padu:pé, sidé ngoluk kaiyé dukan patidag, buluk dukan dé sidé ka:pang idu:pé, sidé. Odokké kai, so:nduna no gíma:bo ne? Gíyé. Gíyé na? O, gíparuyé, kerang ketakké, mane kerang ketakké function night program dém. Odokké ka:padu:pé sidé apu sé kaiyong mane, apu sé mutpé gípén, apu sé kaiyong bo. Gípén bo sok du:né apu sé. Sidé sino ise, he kai, gíyébo nai? Appíngé ka:ngkap gíla pé isi ro, mane night program do appíngé sopai dhamaka solibo. De, solibo, apa itu, do? Odokké sidé ka:padu:pé, sidé ngokké yigo magbo de, yigo magbo. Actor, actorpé ikané idag mane, baba dole. Odokké bíkkégom channel dung, appíngé subscribe bilangka. Channel dok amin okko ason, lubisuto. Raja Official Miri Boy. Miri Boy. Aiyo lubisuto tatkindopé viewer. Raja Official Miri Boy, emta apuni subscribe bilang. Description do link ém dibi asa, apuni subscribe bilang. Odokké nisoy ngo description do lebiyé, odokké appíngé gí-a:gela subscribe bilang, appíngé support bilang, jate bí video mola dola du:dopé. Odokké guys, ngolu gílenyébo, édém appíngé ka:lígbola. Okay guys, siyum ngolu function ka:ngkapé appíngé ready am du:bo, appíngé bike-ém, gípé émna appíngé ready du:bo. Odokké supag sidé ka:pang idu:pé. Sidé appíngé bike, appíngé ekka sigela sidé ka:padu:bo. Apu sé night program ka:ngkapé gípéné. Okay guys, sidé ka:padu:bo, sidé apu sé kaiyong ngolu function ka:ngkapé gídag, appíngé lékopé miligela, sidé. Okay, ka:padu:bo sidé lékopé ngolu miligela gídag, sé night program dhamaka solibo, appíngé so:ngkapé gídag. Guys, ka:paduku. Pura appíngé ka:tíl du:toka. Ngolu gípí:yébong, gípí:gela noluk kolo:pé lengkan biyé. Okay guys, finally supag ngolu pí:tobong, odokké pí:gela ngolu supag kolo:pé gídagbong, odokké ilpi gímaram na ngolu atko koso gígo:po:yé, odokké appíngé video sém skip moma:pé ka:l du:toka. Guys, ka:padu:pé sage ngo supag finally gípí:tobo Bio kaiké gíkodopé, Bio kaibí sidé night program so gídung, émpila Bio kaimé ngo ríksukapé gídung, odokké Bio kaimé ngo ríksuyé, luposunam dém ajjo:ko tatpo:lai, odokké Bio kai kolok ajjo:ko asindo ingko tatpo:lai. 1-1.5 ঘণ্টা হ'ল। Ngo Pegu ko Vlog One sopé kumrígsudung kai. Pegu ko Vlog? Vlog One. Acha, One. Vlog One, ei. Odokké kai, kapé du:no? Ngo 1 ghonta, 1.5 ghonta ika. Sopé bila ka:pa:ma, silo na aru, ngolu bila ka:pa:ma, so ngolu area. Mane takam Mising Porin Kébang lokké zero kai. Ona nai ro, bara ko nai. 30 tarikh ko. Siyum okolai duli dagai, sampi nahir kolo, jot ngolu, ma kola, amba ngolu, sé jonmo dibos sé ngolu aiyo palon nam. Okolai takku ngo duli dagai, kintu sob gíbala ngo, losin ma kola. Ba, oino luya ko ngo, oino losin ma kola ai. Kintu ba maya mal ngo maya ba. মানে নাইট প্ৰগ্ৰেম আপোনাকে চিন্তা কৰি বায়ো কাই গোটেই মানে মিচিং কাম আছে আৰু Famous. Ngokké édé kekonangala édé ngokké Hingori. Hingori émdag na, Lakhimpur district. Ngolu okai eke, okai-é ngolu, homosti-é ngolu. Ngolu Goroimari, ngolu side. Goroimari ndang na. Oke, aíro baru de, Pegu Vlogs 1, ei. Aíro. Igap tok mane, lupa nam, ngolu entertain ko nam, entertain ei. Chesta dubo na, dirbisan jodi adorko ngolu kai, gerla gergap lapa míla édé ngoluké achievement aro. Aro 16 October mane ngoluké Takam Mising Porin Kébangloké jonmo dibos, Takam Mising Porin Kébang ngosin ei. To program ngampa ngolu apunké émna masuk lagidak. Aro unite, ekota ngolum lagidak. Aro Siisang Yame member lagang ase. So, okol nas gan nohoi, iyat bohut bostu hikibologiya ase. Ngolu ba poribanam, ngoluké khelibanam, ngoluké dek ager gerbanam. So, aíné, kintu aíné ager. Aíropé ngolu Mising, aíropé kosto dan asin dan aíro, aro kapé émna Mising aro Tiko ilai son kinma, kintu asin sé ada bon na, supak. Oino agerém gerru tokma bon na, ma bonak bon na. Dirgu sokla dula tournament ba sokdung ka matro ko hikila, sokla duma bola. Dula kono kom nai na dam lama. Kintu chesta dam to ite lubai bol. Oke, kaiké supak notun project dung. Ngoké prai tini sari pasta manko pai ngoké gan dung ngoké lenpéné. Kintu sobotse special ampa mane ebar Miro film émna Mising Ao ngoluké apun kangkin nai. So Mising Ao bí aro ngoluké benten team ak ebar lengela Miro émna filmko molen. So, odo ngoké title gan dé ngoké kai abun, kai bí likhinamé Ajon Gobin. Agom Lagang, agom, ngoluk agom sé supak yokkam dung malai. Ngolui lupa ngolu prai Mising okkai, o mipak okkai, mujang mane, lupa. Akke tu ngoluk oman koise nai Mising ngoluk ma. So, eta yoknam bostu kuri do upor, ngolu agom sok upor he ngolu film ak bonaila dung. So, odok ngoké title track dé ngo modung, ngoké kai gana. Are special song eta hobo na masura kom na, karon Agom Lagang. Ngolu japanam dekko duda. Nai amim janggo panam, kai Mising luto, Mising luto, na janggo panam basic kaman na. Agom dusu panam na. Kai Mising lu na. Mane, supak aru sampai supak ngoluké unnot bongke kai bulu kai. Mane kai sudah. Aro kai ma mane sim ka dei so night program so kai bulu, risk lobo homoi bila. Bohute mane mono bhal lagise aru, sampin mane ngolu Mising lok famous singer dém ngolu risk la mane lukumapé explain aro Aíro, aíro, aíro. Mane aiyo bigap to চেষ্টা কৰিছোঁ। একদম, আমিও চেষ্টাই কৰি আছোঁ। Aro kai, aro supak okone moine gan moi boto isi. Aro kabola dei. Sim, nitom moko ambi kudu mama bokaboi kedung, jodi entertain kaboi kedung. Moi ako. Kono jerum subi pae bona dei. Atér entertainment dé atér inam. মানে ভাল লাগিছে, বহুত এক্সাইটেড। Mane, atso ko, atso ko, gano ko, mane, bondo je ko lengka man, atso ni ko. Malik takungoi, sapuri carenam koi jarabong. Malik takung sapuri carenam koi jarabong. Malik takung oyano keling kodoi gelabong. Soboda simlo segumlo solengin sebla dodope, sebla dodope. Oyano mipan melru nama kungengin kabla dudope, nalo tersidope. Kaiké alisem batuk so, kapra keset to bola, kaiké logolo dekko agomém lukusuto aru asin do ingomém tatto, okolailo lumu, ngenmana lumu luya dagom apung main sulang. Kai denggu. Nai, aíro, aíro, de, apung. Main chupanam da apung, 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 apung. Chesta korisu, kinma bulo, taniyé singat dan. Digo. Ayo. Ekdom, ekdom.